दीदी, सुनने में आया तुम उड़ीसा के हस। उड़ीसा के हस, तो उती पानी वानी गिरथे? पानी। पानी। अंगरा। फिर ये पटेल। का हो गए? तो नमस्कार संगवारी हो, हमन ह पकलू भैया के तोर संग मया लागे पिक्चर के ट्रेलर लॉन्चिंग में जावत हन रायपुर। खाओ माँ कसम। ये दे भाई, तिफरा के बस स्टैंड से निकले हन जस्ट अपन हमन ह। ठीक है, समझ गया। राम राम भाइयों। तो भाई, हम लोग अभी पहुंचने वाले हैं रायपुर, 60 किलोमीटर बचा हुआ है रायपुर पहुंचने में। माँ कसम। तो अभी के लिए प्रीतम भाई अपना कुछ बोलना चाहते हैं। अरे, ऐश्वर्या सन प्रेम संबंध है का तोर? शहर में दबदबा है ना तोर भाई, दबदबा है ना। चल, मान ले ते बम्बई में। अपन आधा पहुंचेन भाई रायपुर ले। हाँ भाई। हाँ, जतका है ओतका हू जाना है, अपने हमार ब्लॉग में बने रहा। अब पहिली बार बना कर रहे भाई, जाना नइं। तो बने रहा भाई, हमार ब्लॉग में। अउ बने रहा। सब बने रहा भाई। चल तू, चल तू, चल तू, चल तू। का हो गए रे? का हो गए? अरे, चल, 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 आगे, आगे देख ना। खा, ट्रक पलट दी रे। ड्राइवर कैसे लगथे मोला तो। ड्राइवर कहाँ है? इस कारीगर को हम 5 लाख नहीं, 50 लाख देंगे। 50 लाख? हाँ। किसने बनाया ये मुजस्सिमा? किसने बनाया ये मुजस्सिमा? भाई है तो ड्राइवर। इस नाचीज़ ने अपने हाथों से बनाया नवाब। देख सकथा गाइस, अतका बड़े एक्सीडेंट होए हे। हमार ड्राइवर भैया जो है वो बांच गए हवय, बड़ा बढ़िया लगत हवय देख के। बस ऐसे गाड़ी अपन भाई, कहीं कुछ बोल रे। अब मैं का बोलंव, बिलासपुर के रोड में वही बनवाहूँ। अब इस तरह घटना होही संगवारी हो, ड्राइवर मन तो पूरे कॉलर पकड़ाही। कहीं ना, कहीं ना भाई, अरे सुन मनीष भाई रे। गलती है ना। वही तो बोला, तो एक टुरा जो है ना, वो आई जो आ रहे थे। गाड़ी को रोकाथे भाई, के रेंगो। चलो, चलो। रेंगो पहले। तो दादा बोलो। बकरी मत करो। मोर नाक में डालडा निकला। अउ ओ देख, हमन अकन खड़े रहे, एक बूंद पानी नहीं गिरथे। अच्छा। है ना? फिर देखा वो ओ देख, करके दिखा दो। ये देख, कब का पानी गिरथे तोला? झर, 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 झर पानी गिरथे ना। देख सकथा गाइस, अभी पानी नहीं गिरथे। आप देखो कैसे गिरा। ये देखो, पानी गिरा। अब पानी गिरी। ये, अब पानी गिरी। झर, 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 झर। बहुत गंदा पानी गिरथे गाइस। गाइस, हमन बहुत बहुत ज्यादा मेहनत करत हन। बहुत ज्यादा मेहनत करत हन गाइस हमन। खाओ माँ कसम। अब मोबाइल हटा ना रे दादा। पहले चेतावे, चेता दे, पेला जा ही आज। तो हेलो गाइस, हमन पहुंच गेन रायपुर। तो देख सकथा एती के नजारा ला। अरे दादा रे। बहुत भीड़ है गाइस। वो है कि हमार भाई अरे भाई, गाड़ी भाई। चलाते हुए। काय करबे गा, चलाय ल पड़थे, लाए हो बहुत तो मेहनत करे गा। लाए हो, चलाय ल पड़थे, पूरा चलात आत भाई, पूरा। ये दोगला आदमी है, हम इसकी बात पर भरोसा नहीं कर सकते। तो देख सकथा गाइस, यहाँ के जंग लगे मेट्रो ल दिखात तुमन ला। ठीक है, तो पूरा ना जंग लग गए, लेकिन अभी तक ना बनी नहीं। बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। तो इधर मैटर शुरू हो गए भाई। हमन पहुंचे बर तो पहुंच गए, जाना कहाँ है दादा, पता नहीं है गाइस। एक तो कब वो कबाड़ के रहा है पूरा। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। गोड़ हाथ का भी धोबो रे। हाँ, क्या धोना है तेरे को? गोड़ हाथ। गोड़ हाथ धोना है गाइस इसको। हाँ तो संगवारी हो, ये दे बहुत मशक्कत के बाद हमर गढ़ कलेवा मिल गे हवय, जो कि हम प्रस्थान करत हन। चलो। चलो। चलो इधर। कोमा के हिट होए, अलका चंद्राकर और लगत कथी है? शर्मा के आवाज में। हाँ, दिलीप कुमार। तो ओकर संगीतकार बहुत बढ़िया संगीत देथे, सब गाना, छयो गाना बहुत बढ़िया। अंकल, ये कौन है? ये शबनम का आशिक है। तो दुर्गेश भाई उभरता हुआ नया एक संगीतकार, गीतकार और बहुत अच्छा सिंगर भी है। मंचीय प्रस्तुतिकरण अभी बीच में दिलीप षड़ंगी जी के साथ देखे मैं, बहुत बढ़िया गायक भी है दुर्गेश भाई। भाई, अतका दूर बिलासपुर आए हन खाए बर। खाए बर आए हन, खाए बर। सुपर बिगा। बोले बिलासपुर आए हन, खाए बर आए हन, देरी नहीं करना है, देरी नहीं करना है, खाना है तो फिर आराम करना है। मस्त प्लान है। ये पिक्चर है संग मया लागे। तो क्या, अरे होती नहीं। अरे दादा रे। लेट कर दिया भाई। जतका खाना उतका खा लो, रात म नई मिले ना, बता दे। ए तीसू, बाद में पदोबे मत, खाओ की। पदोना नहीं है। हाँ? पदोना नहीं है, चुपचाप खाओ। अरे मनीष भाई, कब के बैठ गए? डॉन को पकड़ना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। कब के बैठ गए? बताओ। ए तीसू भाई, टिश्यू पेपर ला ला दे। जा टिश्यू, टिश्यू लेके आ। तऊ पकलू, आवन है, फेर अंते तंते। अबे हाँ। तऊ पकलू भैया, हमार से मतलब, हमार भाई मन से मिल के कैसे लागे? अरे बहुत जबरदस्त भैया, भाई का भाई, मतलब वीडियो के बेस्ट एक्टर हरे। अरे, ये क्या सुन रहा हूँ मैं? मस्त है कर का। हैं? तो दीदी को दिल देखना। दीदी, सुनने में आया तुम उड़ीसा के हस। उड़ीसा के हस, तो उती पानी वानी गिरथे? हाँ। पानी, पानी भी बात हो रहा है। अंगरा, हमार कोती करा किथे, पथरा किथे, एक बात है। तो दीदी, आप मन के पिक्चर आथे, कैसे लगथे आप मन ला? मुंह देख के पता नहीं चलता है कितना एक्साइटमेंट है, कितना अच्छा लग रहा है। अच्छा। और आप सब आए, इसलिए ज्यादा अच्छा लग रहा है। खाओ माँ कसम। थोड़ा मैं, कैमरा थोड़ा लगा देते हैं। हाँ। थोड़ा सा दीदी, एक आध शब्द थोड़ा छत्तीसगढ़ी में कुछ कह देते। ले न दीदी, कह दे ना। एक आध डायलॉग ल कह दे दीदी। डायलॉग में बहुत सारे याद है, मतलब इतना बड़ा बड़ा लाइन भी याद है, लेकिन अभी मैं नहीं बोल पाऊंगी, बस इतना ही बोल पाऊंगी। वो डायरेक्ट थिएटर में देखबो कहथे, तब समझ आहे बढ़िया से, ध्यान दीजिए। चल ऐसे। छत्तीसगढ़ के नारे जय, जय छत्तीसगढ़, ये तो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। तो कब आए दीदी? कब क्या है इसमें? 11 जुलाई को आए। ऐसे वही पहली के आ गए गा दीदी। अइसने आ जाए कर दीदी घूमे फिरे ला, बने लगथे आथस त। तो फिर राम राम भैया, फिर मिलते हैं बिलासपुर में। अरे भैया, बिल्कुल। ठीक है भैया। हमारे नए वीडियो मिलते हैं ना। हाँ। तो ठीक है भाई हो, ये दे, हमार भाई, मतलब, ये दे तीसू भाई, पकलू भैया, ये दे हमार पिक्चर के लेखक सर मिल गे हवय, तो दो शब्द कुछ बोला, कहानी वानी कुछ बताना चाहत, थोड़ा बहुत एक्साइटेड बढ़ाए ला। बहुत ही बढ़िया पारिवारिक फिल्म है, देखो बिल्कुल आप। और मया दुलार भी है। बिल्कुल, बिल्कुल। अउ ये दे, हमर ट्रेलर लॉन्चिंग होवत हे। तो कॉलेज में पढ़ाई लिखाई कैसे चलत हे? लड़ाई झगड़ा करे बर जात होही कॉलेज में। वो मन के दुख पीरा के आवाज उठाए बर तुंहर भाई पकलू 85 जिंदा हवय। जम्मो तीन तरला धर। फिर? नमस्ते भाई। पटेर लग घलो। वो टूरी सुमन, अउ ओकर सहेली, भाई। हमर कॉलेज के सीधा साधा टूरा मन करा नड्डा मंगाथे, उसना कांदा मंगाथे, ये सब अच्छी बात है का सर? नहीं। फेर अभी सुन, जानता है फोन करके। अरे आप मन के मर्दानगी की कसम है सर। फेर बेटा सुमन तोर से पटने वाली तो नहीं है। पकलू, आई। ए भाई, अब सब फेल नहीं देखा। ये दोगला आदमी है। है ना, देखे बर मस्त बने हे। अउ पूरा देखे बर भाई यूट्यूब चैनल म जाव पकलू भैया के, और जाके बढ़िया ट्रेलर ल आराम से देखव। कैसे गा? सही कहेंव नहीं? चलो। नहीं, नहीं।